Кьван, хьанач кьван, Абас лугьудай са гада. Ам акунрай вичин таяр-туьшерилай, хуьруьн маса аялрилай са кӀусни тафаватлу тушир. Ам кесиб тир. Гьа и кесибвилиз килигна, ам жемятдин данайрив физ кьве йис хьанвай. Гьавиляй адал Данарбан Абас лагьай лакӀаб акьалтнавай. Данайрив цифиникай Абасаз чара авачир. Адан дидени буба вабадин азардик кьенвай. Амай са баде гзаф кьуьзуь тир, адавай гьич са кар-кеспини ийиз жезвачир. Данайрив цифейтӀа, я Абасаз, я адан кьуьзуь бадедиз ичӀи фан тике хьайитӀани жагъидай чка авачир. Абаса вичив гвай данаяр хъсандиз хуьдай. Гьавиляй адал жемятдин рикӀ гзаф алай. Жемятдиз чпин данаяр гьамиша Абаса хвена кӀандай. Цав гуьзгуь хьиз алахьна рагъ авай са юкъуз, данаяр чуьлдиз ахъайна, Абас са къубудин къерехдал кӀвачерни виняй гъуз авадарна ацукьнавай. Вичин чантада авай кфилни акъудна, ада яваш-явашди ширин макьамар язавай. И вахтунда адаз гьич са куьникайни хабар авачир. Вичин хуьре, вилаятда вуч жезватӀа, гьихьтин кӀвалахар, вакъияяр аватӀа, адаз чизвачир ва чир хьунни адаз герекни тушир. Амма анра жуьреба-жуьре вакъияяр жезвай. Абас авай вилаятда са чӀехи хан яшамиш жезвай. Ам гзаф зулумкар хан хьана. Ада тахсир квазни квачизни вичиз хъел атай касдин дуван ийидай, адаз еке жазаяр гудай. Идахъ галаз сад хьиз, адаз гьамиша вичи ийизвай крар дуьзбур яз, вич виридалай акьуллу, виридалай гзаф крар чидай хан яз аквадай. Гьаниз килигна ам рахадайла, ада масадан дуван ийидайла, вичин суьгьбет икӀ башламишдай. Эфендияр, завай акьуллу инсан и дуьньяда гьич са касни авай туш. Гьавиляй куьне зи суьгьбетдихъ ваб рикӀивай яб акала. Куьнни акьуллу инсанар хьурай. Дугъриданни, гзаф инсанриз ам гележегда жедай кӀвалахар чидай, дерин крарай кьил акъудиз алакьдай хан хьиз тир. Гьаниз килигна адан ихтилатрихъ рикӀивай ябни акалдай. И хандихъ дуьньядин вакъияяр ва кӀвалахар гзаф акур са кьуьзуь везир авай. Адан тӀвар Сардар тир. Эхирни и Сардараз кьарай атанач. Са сеферда ханди, залай акьуллу инсан и дуьньяда гьич садни авач лагьана, вичин суьгьбет башламишайла, и кьуьзуь везир адан чина акъвазна. Я хан, на гьамиша акӀ вучиз лугьуда? Белки валай акьуллу кас ава жеди и дуьньяда. Зи гафунал гаф эцигиз вун гьикьван жуьретдин везир я? Ажугъламиш хьайи хандиз вичин везир рекьиз кӀан хьана. Ада вичин амай назир-везирдизни, вичин жалатӀризни эвер гана, кьуьзуь везир рекьидайвал хьана. Везирар, инал ша. Ам тадиз дустагъда тур. ЖалатӀрини кьуьзуь везир дустагъда туна. Вири элдиз ва хандиз амай назир-везирдиз а кьуьзуь кас гзаф кӀандай. Гьаниз килигна, абуру хандивай ам текьена тун ва маса жаза гун тӀалабна. Хан, вун сагърай. Сардар лап хъсан везир я. Ам азад ая. Я ман, я ман. Ам лап хъсан везир я. Ваъ, гьакӀ жеда туш. Пака вири кӀватӀ хьухь, ам чна рекьида. Гьикьван абуру тӀалабнатӀани, ханди абуруз са ябни ганач. Эхирни кьуьзуь везир рекьидайвал хьана. Сардар рекьидай югъ вири элдизни малумарна. И югъ атана агакьайла, майдандал агъзурралди инсанар кӀватӀ хьана. Абур везир рекьидай сят гуьзлемишиз акъвазнавай. Са арадилай жалатӀрин юкьва аваз, гъилер далудал кутӀунна, кьуьзуь везир рекьидайвал хьана. Пакад югъ алукьна. Гьа и юкъуз Сардар рекьиз тухузвай. И арада ханни адан ханум чпин балхундик экъечӀна дурбуйрай килигзавай. Хандин ханумдиз, папаз, кьуьзуь везир язух атана. Ада хандиз лагьана: Я хан, вун и дуьньяда виридалайни акьуллу инсан я. А везирди, вич кьуьзуь жедалди, ваз михьивилелди къуллугъ авуна. Гила адавай са тахсир хьана лугьуз, халкьдин вилик ам асмишна кьиникь Аллагьни рази жедай кар туш эхир. Ша, инсаф ая, и сефердани адан тахсирдилай гъил къачу. Амма вуна адаз са тапшуругъ це. Эгер ам ада кьилиз акъуд тавуртӀа, ахпа вакай рияни кьейитӀани жеда. Бес адаз вуч тапшуругъ гун? Ихьтин тапшуругъ це. Ада и ви вилаятда авай валай акьуллу кас вуж аватӀа жагъурна ви патав гъурай. Вуна адаз пуд югъ це. И пуд йикъан къене ада а кас жагъурна ви патав гъун тавуртӀа, ахпа ваз адан гарданни ядай ихтияр ава. И меслят хандиз хъсан яз акуна. Ада жаллатӀриз эвер гана ва кьуьзуь везир вичин патав гъваш лагьана. Везирар, гьерекат, инал ша, сардарни гваз. Вуна завай акьуллу инсан ава лугьузвай тир. Ингье, за вун азад ийизва. Эгер на пуд йикъан къене завай акьуллу инсан жагъур тавуртӀа, за вун рекьида. ТахьайтӀа за вун азад ийида. Са патахъай вич азад авуникди шад хьайи, муькуь патахъай ихьтин кӀеви тапшуругъ тамамариз тахьуникай кичӀе хьайи везир гъилер къуьчӀуьк акатна, кьил хура гьатна, гъамлу яз вичин кӀвализ хъфена ва гьасятда ам хандилай гзаф акьул авай итим жагъуриз рекье гьатна. Вичин чантада са кьуд-вад фуни туна, рекьиз экъечӀай везир фена, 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 чуьл атӀуз, дагъ атӀуз, тепе атӀуз, мензил атӀуз фена. Эхирни ам са еке баябан чуьлдиз акъатна. И чуьлда гьич цӀивидай касни авачир. Чуьлдин юкьвай тӀуз яд авай къубу фенвай. И кьуьзуь везир гьа и къубудин къерех кьуна рекье гьатна. Са кьадар мензилдиз фейила, адал кӀвачерни къубудиз авадарна, кфил ягъиз къерехдал ацукьнавай, 11-12 йиса авай хьтин са жегьил гада гьалтна. Ам гьа чна лагьай данарбан Абас тир. Салам алейкум, чан хва. Алейкум салам, буба. Ацукь, ацукь, буба, ял я, фу не. Вуч сефил я, буба, вун гьиниз физва? Авач, чан хва, зун са яргъал рекьиз физва. Вуна вун физвай чка лагь ман, чан буба. Белки закай ваз са куьмек жен. Вач, чан хва, зи дердидиз вавай чара ийидач. Зи дерт кеди я. Аман, буба, на заз лагь, белки завай ви дердиниз са дава ийин жен. Вач, чан хва, вавай зи дердиниз чара ийидач. Зи дерт кеди я. Гьикьван гада алахънайтӀани, сардар адаз яб тагана, вичин рекье гьат хъувуна. Гзаф фена везир, тӀимил фена везир, вири са югъни зур рехъ фена везир, гьич адал бейни инсан гьалтнач. Адаз ганвай вахтни куьтягь жезвай. Элкъвена хкведай рекьени югъни зур хьайила, пуд югъ тамам жезвай. Сардар гзаф галатнавай. Адаз гзаф хажалатни хьанвай. Ибурун кьилел гишинвилини адаз тади гузвай. Салам алейкум, чан хва. Алейкум салам, буба. Ацукь, ацукь, буба, ял я, фу не. Вун гьахъ хтана, буба, ви мурад-метлеб вуч я? На заз лагь, белки завай ви дердиниз са дава ийин жен, вуна заз вучиз лугьузвач, вун пашман я эхир. Вач, чан хва, вавай зи дердидиз чара ийидач. Зи дерт кеди я. Вун гьич гъалмиш жемир, буба. ЧӀехи тӀалдиз гъвечӀи дармандикай себеб жеда. Белки ваз гъвечӀи закай дава жен. ЛагьайтӀа гьикӀ жеда, талагьайтӀа гьикӀ жеда. Ихьтин гъвечӀи аялдиз хандилай гзаф акьул жеда лагьана, ада умуд ийизвачир. Амма гьикӀ хьайитӀани вич рекьидайди чизвай сардара, ана хьайиди жеда лагьана, ханди вичиз авунвай теклиф и гададиз ахъайна. Чан хва, заз ханди ихьтин тапшуругъ гана: пуд йикъа къене за гьадалай акьуллу кас жугъурна кӀанзава. Пуд йикъа къене за гьадалай акьуллу кас жугъур тавуртӀа, зун ада рекьида. А, гьакӀ лагь ман, чан буба. На заз вучиз акьван тӀуьрукьун гузва? АкӀ яз хьайитӀа, зун вахъ галаз къведа. Завай жедай куьмек за ваз гуда. Сардар идахъ генани инанмиш хьанач. Амма сакӀани гада гуьгъуьнай экъечӀ тийиз акурла, гьамни галаз хтуниз ам мажбур хьана. Сардар идахъ генани инанмиш хьанач. Амма сакӀани гада гуьгъуьнай экъечӀ тийиз акурла, гьамни галаз хтуниз ам мажбур хьана. Ю, везирар, гьерекат, инал ша, гьерекат, гьерекат гьа. Ана сардар хквезва. Гьерекат, ана хквезва рекьел, тади са дерин фур эгъуьна, вайни зияда хъая. Гьасятда юргъа балкӀанрал акьахна фейи нуькерри рекьин юкьвал са дерин фур эгъуьнна. Гьаниз яд ахъайна. Сардарни гада кьведни хтана, яд авай фурув агакьна. Сардараз и фурун къвалалай элячӀна хквез кӀан хьана. Акъваз, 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 на гьерекатмир, акъваз. Лагьана гадади акъвазарна ва са гъвечӀи кӀарас кьатӀ жагъурна, ам цин винел вегьена. Гила хъша, буба. Лагьана гадади ам фуралай элячӀна. Тадиз вичин нуькерриз эвер хгана, ханди кьуьзуь везирни гада хквезвай рекьин юкьвал са леэн вегьин эмир авуна. Нуькеррини хандин буйругъ кьилиз акъудна. Хабарни авачиз хквезвай кьуьзуь везирни Абас и леэндал гьалтайла, гада акъваз хьана ва жибиндай акъудна, ада леэндин цӀекве са мих туна. Кьведавай суалдиз жаваб гана. Ханди мад вичин нуькерриз эмир авуна. Гьерекат, инал ша. Везирар, абуру зи пуд ва кьведавай суалдин жаваб гана. Тадиз абур хквезвай рекьел са кӀус гьулдан гадара. Хандин эмир нуькерри тамамарна. Абуру гадарай муьрхъуь хьанвай гьулдандин кӀус рекьин юкьвалай чӀулав хьана аквазвай. Сардарни гъвечӀи гада хтана, а гьулдандин кӀус алай чкадив агакьайла, гадади вичин жибиндай са кӀус чахмахдин къван акъудна, ам гьулдандин кӀусунивай гуьцӀна, гуьцӀна, ахпа а кӀус гьулдан, им заз герек къведа лагьана, жибиндиз вегьена. А, им заз герек къведа гьа. И кӀвалахни акурла, хандай кӀевиз гьарай акъатна. Адаз фирди-фир чка сал хьана. Сардарни гада хтана, хандин кӀвализ агакьна. Салам гана, абур кьведни хандин патав фена. Салам алейкум, хан. Ва алейкум салам, чан хва. Ваз хвашгелди. Ша, ша, кӀвализ ша. Ацукь, ацукь. Хан, вун сагърай, анжах заз хъфидай вахт жезва, зун хъфин. Ацукь, ацукь. Деллагь кван, ваз вуч акуна хкведай рекье? Заз акур акьван са къариб кӀвалах авач. Чун хкведай рекьел са касди, зун гьуьл я, зи патав кьамир лагьана, рекьин юкьвал са дерин фур эгъуьнна, аниз яд ахъайнавай. Зани вун гьуьл ятӀа, зун а гьуьлуьн винелай фидай гими я лагьана, а цин винел са кӀарас кьатӀ вегьена. Мад са тӀимил чкадиз фин хъувурла, мад а касди, зун леэн я, зи патав кьамир лагьана, рекьин юкьвал са леэн вегьенвай. Зани вун леэн ятӀа, зун а леэндай тӀуьквен акъуддай мих я лагьана, а леэндин тӀуьквенда са... Зани вун леэн ятӀа, зун а леэндай тӀуьквен акъуддай мих я лагьана, адан тӀуьквенда за мих туна, ам къерехдихъ вегьена. Мад са тӀимил мензилдиз фин хъувурла, мад а касди, зун гьулдан я, зи патав кьамир лагьана, рекьин юкьвал са кӀус гьулдан вегьенвай. Зани вун гьулдан ятӀа, зун а гьулдан цӀурурдай чахмахдин къван я лагьана, а гьулдандин кӀусунивай за ина и чахмахдин къван гуьцӀна, заз им герек къведа лагьана, ам за зи жибиндиз вегьена. Гила ина ви кьилив атайлани, вуна заз зун валай чӀехи я, вавай захъ пад жедайди туш лагьана, чурудилай гъил аладарна. Зани ваз акьул чуруда жедайди туш, кьиле жедайди я лагьана, кьилелай гъил аладарна. Мад заз акур ахьтин саламат кӀвалах авач. Сагърай ваз, чан хва. Гьа икӀа рекьиз кӀанзавай везирни Абаса кьиникьикай азадна. Идалай гуьгъуьниз данарбан Абасал акьуллу данарбан лагьай тӀвар акьалтна.